Vlog le Rian Rantang tiya mayi amiyatiya mahe ta'e to bis. Jadi boti bis boti masatiya berlantaikan dua ya, artinya khusus dunia di mana ini disiapkan untuk pariwisata. Nah, untuk limongoli itu di belakang itu adalah Istana Negara untuk limongoli kan. Nah, ma hepake lo ulo mau merau tiya. Lo kacamata gaga da'a guys, karena memang kila lima yang 20.000. Nah, boti motita'e to bis tuwawu boti ya. Tidak di, gratis ya, tidak dipungut biaya. Transjakarta, layanan gratis, tiket layanan gratis. Artinya mota'e-ta'e ya, diya pohili-hiliyo bayari ya. Nah, timota Monas, Monas, ma didu ilontonga. Nah, di Monas guys ya. Nah. Oke. Jadi memang gaga da'a ya. Tiya mayi lo pamarenta lo DKI Jakarta. Insya Allah ti mali dudu'a lo ta to kampung-kampung walo karena memang odi botiya. Begitu sangat membantu ya. Sangat membantu apalagi wisatawan ma delo amiyatiya ta ja botu-botu motota lo dalalo, ana. Uti u gaga da'a, uti u hesukuru lamiyatiya, fasilitas yang gratis ya. Apalagi bolo nana'o mayi, motor kamu ja o doyi ati. Nah, ini. Jadi dadaata ta tayi-tayi to botiya guys. Tima ti Wana, o te Upikliyo, o te Ucokliyo, o te Frankiliyo. Daata da'a, daata da'a. O te Karoliyo. O te Karo, tima ti Foni, tima ti Ka Aril. Ka Aril, Philip mayi. Tima ti Ka Aril. Ketua lo Paski. O tima'o te si lebar eki, ya. Memang mopatanggala da'a guys, diyalo ma u ngopa ya. Dan uti amiyatiya heta'eya to lantai dua. Nah, uti tambah olo hilatiya uti. Wolo polotiya. O Monas ya, bo ja ontonga, o ayuwa karena memang hetanggolo olo o ayuwa. Tima'o. Ontonga limongoli kan. Amiyatiya to lantai dua to dek ya, hetola'o to deki. Jadi anu ta hetola'o to deki ito ma delo wawalo ya. Jadi anggapo ma limongoli amiyatiya wawalo karena memang alihu bisa melihat. Ada naik foto transmigrasi ya. Nah, ya. Tima boyito kantori lo Kementerian Komunikasi dan Informatika RI. Oke. Ya. Jadi timongoli debo dudu'a mayi, debo dudu'a mayi boti perjalanan le Rian Rata montalenga poli to Jakarta. Insyaallah timongoli motapu informasi-informasi wolo hama limongoli. Ama ja mowali hama limongoli. Pomaya. Karena memang sebenarnya boti inspirasi lo vlog le Rian Rata adalah sampah. Kalau dipersiapkan untuk sesaat lagi akan segera, selanjutnya yaitu halte Trans 2. Bagi Anda yang mau transit menuju kawasan Kota Tua, bisa turun di halte Kota Tua. Dan nanti bisa menunggu bis yang Monas 2. Yang mau ke Monas silakan bisa turun di halte Monas 2. Oloihi, amo oloihi. Nah. Tima'o tiyo, guys. Tima'o tiyo, guys. Oh, Bundaran HI. Nah, ito ma helili tayiya, guys. Helili tayiya, oke. Anu huyi hetuhela to boti ai taluhiyo. Anu huyi, wanu dulahe odiye, ya tahu mungkin pengaruh lo polodulahe ya. Jadi ja boti ai, ja boti motihela taluhiyo. Tima onto limongoli. Oh, betapa macetnya boti ibu kota. Oh, ja mowali lengah. Tima boyito bundaran. Oke. Tima ati olo petugasliyo, ta he pengatur lo dalalo lo kendaraan. Nah, timota tutulade'i Museum Gajah. Jatawu patujuliyo, pokoknya ai dudu'i lomayi saja uti ai perjalanan. Oh, bilehi po'olo gedung-gedungliyo, guys. Oh, Kempinski. Baru bo limongoli. Oke, bolo dudu'a lomayi. Insya Allah ito medungga di beberapa tempat yang sudah ditentukan oleh boti lo bis pariwisata. Ya. Adeta.